Insung Maicham, December tarik 7. A thupi: Jesu. Changtel: Mathai bung 1, chang 21. Himaleh, zia thu chu a ngaitua lai in, a mang ah Lalpa vansawlchâk a kiang in a hung kilâk a, Joseph, David chapa, Mari chu kichenpi lau kin, a nau gup chu Thagau Thiangtho gupsak ahi. Chapa hing intin, a min in Jesu la sak ding ahi. Ama chun a mite a gitlonau a kipat a hung hukdok ding ahi ngal in, a ti'n. Jesu ti hi Hebrai pau ah chun Joshua ti tawh thumun khat ahi. A umzia chu Pathian in hukdam ding ahi ti a hem, ahiloleh Lalpa hukdamna ti ahi. Jesu Khrista pian ding kuan ah khan le Lalpa vansawlchâk chun Joseph kiang in a min in Jesu sa dingin a hiatsak ahi. Jesu ti hi a min putu hina leh a nasep ding kichian tak in a tâklang hi. Lal Jesu chu a min umzia gual tak in Pathian in a mite hukdam ding ahi khawvel ah a hun sawl ahi. Migilo mangthai zingte leh mangthai mai dingte chu hukdam a hi theina ding un, haksatna chi chuam chuam a thuak a, musit leh gensiat in a um a, sukduda leh sukgenthei in a um a, thi tiang in cross liak ah khetden in a um hi. Pathian in a chapa changkhat neisun Jesu Khrist mang ah ei hukdam mai a lopina lawm lawm e. Ei hukdamna lopi hi dit zo seng lo ding himaleh hin, Jesu Khrist jal ah hukdamna changte chun i chan hukdamna lopi tak ah chun ginum tak in ama chu zui zel hitiu.